Mongo sanza wa una mbe. Mongo sanza wa una o. Mm. Ilubamba lwa. Ilubamba lwa mbe. Ma, fika me. Chérie na nani? Longo lwafwa. Tante chérie. Batata vaika. Ona. Oyo. Ondo nkaza Solange Swase. Ngani siri kwa na mama na Fatima. Andi yoyo. Nani kavova? Ona na mwana jeune, mwana dia dia. Kwanza onge luba mekolo katukana. Ankuweza, ankuweza. Ana katina kwa Lubamba wele. Ovo ndembo kwani kakala, wantu bafwidi kwa Lubamba kekwiza. Ala kamona kwa kuna kale kwa kujilikwa. Yaka yo katina Lubamba. Kwa video yako. Kuna kale. Basusa bantu basusa. E vo se ntangu ina kwenu kale. Mbo. Uzabatela na kwenu Lubamba. Oh, ndimba, mwana wakituka e kana nti. Kana nti. E nti miawonso mba mienda vangwa mabaya. Ndimba kaka kuba makwaba, kaka kuba makwaba. Mbo. Kana nti. Eh, ngadi yadi. Kuyenge? Oh, isso estava fechado tudo, isso era mata. Mfinda. Ave kutokotele nzila ya akala. Oh, bakala, nzila bakotela. Yeah. Nzila bakotela, bakala. Yeah. Mwelo momo yanda, momo momo. Mbo. Kongo, bala bemba betula, bana ntu betula. Mas kuna gifula nkamba ku centralidade, eh? Mbo. Kwa centralidade, mas kuna gifula nkamba. Baba. Uba nani? Twenda ko tokalo. Até awo kota bo, ikasa chimbanza. Opitu. Botera kalo. Bom dia. Bom dia. Mama memane ora kwenda twele kotokaka, eh? No, kifika hapo kifika. Ngawali yakituka mfinda ya vila. Na kana. Kundambwa. Aqui são muito suspeitos. Dada, salama, mama, mejo. Ona. Ayo, besalanga ko. Beta salimia, beta simini ya.